Regresen a sus asientos, pero sin soltarse. Sin soltarse, sin soltarse. Elegida como presidenta. Katigupi yalimushka kapachun hermana Laurita Picuasi, elegida como vicepresidenta, igual de la comunidad San José de Cerotal. Katigupi katimushka kapachun el hermano Francisco Vizarrea Picuasi, elegido como tesorero de la comunidad de San José de Cerotal. Ña kuti kati de dignidadgupi kapan hermana Olguita Celestina Castañeda Morales, elegida como secretaria desde la comunidad de Pucará. Kayguman yalimushka kapachun. Y chaypi kutinpash akllay tukushka kapan, elegido como vocal, katigrikupan el hermano Osvaldo Ramírez Chiza. Chayguta Dios se lo pague. Aló. Y shinaka, en primer lugar, una vez más, pay Papi Diospa shutigupi, buenos días, saludanachu. Amén. Y shinaka, kunan kay momento, mushuk directivakuna, unos mensajes, nachu, unos mensajes importantes. Como cristianos católicos, pañanga ñukanchik hermanito servidormi nin, kari kashpaka aliguta shuk correata churakuy nishpa nin, nachu. Chayka imashpashi nin nishpami llakirimushka, nachu. Diospak ñanta katinkapak o Diosta sirvinkapakmi chashna kana kanchik, nachu. Si ñukanchik kay correaguta na aliguta ajustarishpa churakpika pantalonka uraykurinalla, nachu. Pero aliguta ñukanchik cinturonguta churanchikka y aligumi kana kana. Chaymantami mañayta churani mushuk directivapi, kay momento ñawpaman apankapakka shinchimi kapanka. Habrá momentos. Kunan kay altarkupi rikushnalla kanachu. Tenemos que llegar a esa meta. Tenemos que concentrar en esa meta. Tenemos que ser como esa flor. Ñukanchikpa juyay shimiwan maypi kashpapash, piwan parlakushpapash, tenemos que dar todo nuestro amor a nuestro Señor Dios. Amén. Chaymanta nishani, hermanitos, hermanitas, yo sé que tiempotaka mundomanka suficientetami kunchik, suficiente. Pero a Dios damos un poquito. A veces me duele eso. Me duele mucho. May momento mundopi kashpaka, tal vez más pagashanipipash trabajanaykunashaman. Pero Diosmanka tenemos pereza. Muchas cosas vienen para seguir a Dios. Pero yo no quiero que lleguen eso, hermanos. Ashtawan más animarishpa, ña kayka hermano Juan dijo que na kaytalla rikunkapak, sino que mucho más. Como ejemplo, como padres, como madres, wawakunatapash yachachina kashkanchik de lo más pequeño. Jatunyashpaka mana kazunkachu. Uchilawmantallata hay muchas cosas que enseñar a nuestros niños, como padres, como madres o como familias, nachu. Chaymanta kunan kay momento, pueblo de Dios, kay directivakunamanta, ñukanchikmanta, ñukanchik familiamanta Diosta mañashun. Amén. ¿Quién está dispuesto a pedir a Dios? Tukuylla Diosta mañashunchik. Ponemos las manos en nuestros corazones. Primer lugar, yuyarishun, yuyayta wichkarishun. Graciasta kunchik shuk punlla más de vida, salud, kay momentokaman chayashkamanta, Padre. Kay momento, Padre, kay mushuk directivakunamanta, Dios, paykunapa corazonta, paykunapa vidata yachapankimi, Señor. Hermanos y hermanas, nos disponemos a celebrar la toma de posesión de la nueva directiva del SICU Antonio Ante para el periodo 2026-2028. Unámonos en oración para acompañar este momento especial y sagrado para nuestra iglesia y nuestras comunidades. Encomendamos a Dios la misión de quienes hoy asumen el compromiso de servir con fe, entrega y disponibilidad. El padre Fernando en este momento, pues, hará el interrogatorio y los miembros, pues, responderán con el juramento. A continuación, tenemos entrega de los signos, la vara chimbachi o el bastón, que es más significativo para nosotros, la vara chimbachi. El crucifijo, que es luz, fortaleza de los discípulos de Cristo. Bendición de algún familiar cercano, puede ser papá, mamá, esposo o esposa. Shina kaypi kayachipani, don Oswaldito, ashawta kay kikin ñawpaman shamupay, kikinpa makipimi karka shuk washa. Chaymantami shuk signokuta kaypi mushuk directivakuman chaskichina kapanchik. Ñuka como vicario episcopal de la pastoral indígena, kay minkay tukushka por parte del Monseñor René Coba Galarza, obispo de la diócesis de Ibarra, igual ñukapash kaykupi chaskipani y yupaychapani kikinkunata kay voluntadta churashkakunamanta, chaymanta kay signokuta paktachipay. Shinaka, kay palabra kipawakunapika ñukamantaka tapuchita churapani, kay voluntad, libertad y shinata serviciota kunapi kikinkuna ari nipankichikchu nishpa. Shinaka chaymanta nueva directiva de lo que corresponde a lo que es SICU Zona Antonio Ante. Prometen fidelidad a Dios, a la Iglesia y a la comunidad aquí presente para servir con alegría, con fidelidad. Ya que lo prometen así, el mismo Dios lo premiará. De lo contrario, él mismo pedirá cuentas. Entonces, hagamos bien las cosas, quedan posesionados. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Shina paykunaman ña shinaka chaskikrinchik kay signo de autoridad, de guía, de pastor nishpapash ninchik. Ñukamanta agradecipani kaypi don Oswaldito. De alguna forma, kaykutaka wakichishpa chariyakushkami kan, signo de autoría y guía de la comunidad de los fieles de esta zona. Na yapa yuyarinichu watakunata, pero con todo, kay punchakunakaman wakichimushkakaman, igual Tayta Dios bendice kachun, igual kaypi pani Fabiola, chaskipay kay signo de guía y de dignidad como misionera, como servidora de la Iglesia Católica. Chaskipay nachu. Pagui tukuylla kaypi wawkikukuna, panikukuna, kaypi Padrecito Fernando, shinallata kaypi hermanitas de coro, shinallata kaypi hermanitas guadalupanakukuna, shinallata tukuylla diferente comunidadmanta tukuyllakukuna pakta kanakupanchik kay encuentrokupi. Chaymi kunan kayku kapan, ñukata posicionashka kaparka, chayka ñukanchikpa wata, a ver, 2019 kan. Chaypi ñukata posicionawaparka, chaymantami kunan kay watakukaman shamupashkani, chaymanta kunanka, kunan ña kaykutaka ña kutin pay varakutapash, tawnakutapash mana imapish shitashka charikupashkanichu, maski ña shuk nueva directivakunata cambio tiyakpika entregana yuyaywanmi kapashkani, chaykumanta kunan kaykutaka ña kutin shuk nueva directivaman entregakupani. Kay tantanakuytami chariparkanchik kaypi shuk ishkay encuentrokuta, shukkuta Natabuelapi, nada más chaykullami kapan, ashtawanka na paktachi ushapashkanchikchu, chaykullami kapan, padrecito. Ñukanchik Yaya Diositopa shutikupi saludapani gulpikullatata, kaykupi turikukuna, ñañakukuna, y shinallata kaykupi agradecini, kaykupi turiku Oswaldo, y kaykuta ñawpaman apashpa shamushkamanta, y pagui nini, y shinakullata. Ñuka mana pensapashkanichu kaypi kashna mantak tukushpa shayarinata, sino Taytiku Dioska ñukanchikpak guía kan, nachu. Ñukapika ashtaka shinchimi rikurin, nachu. Shinallata kay 7 de marzota kay akllayta churarka. Kushikunapa rantika llakiyaritami llakiyarkani, nachu. Pero Yaya Diosito imashinami nin, mamapa wiksapi manarak kakllapitami riksirkani nin. Y manarak kan wiñakpillatami riksirkani, yupaycharkani nin, nachu. Shinallata ñuka shimita willachunka mayman kachakpipish ñukawanmi pakta kanki nin. Maypi kashpapish ñukaka paktami kasha nin. Taytiku Dioska, Tayta Diosku kashnaman churamuwashka kan. Taytiku Diosmi yachanka, nachu, kaykuta, kay mandatota hapikuytapash. Tayta Dios guiapi, paypa guiapi ñawpaman rinkapa. Y shinallata kumpakukunata nipani, kulpikutallata como vicepresidenta, shinallata tesorero, secretaria, vocal, y kaykupi hermana Anita Ramírez. Siempre ñawpaman guiashpa katimuwashpash kanki, pagui nini. Y chaykarinpash kaypi kumpakuna, kunanka kaykupillami personalmente rikurinakupanchik. A través del Espírituka Diospak ñawpapimi ari nishpa kidanakupanchik. Chaykunamanta imakupi kashpapish pakta wankurishpa katipashunchik. Imashna ñahanta hermanito nikuparka. Kaypika shayaripanimi imashina manllaylla, nachu. Pero manllaypipash Tayta Dios shuk hatun donta kuwakunkami, nachu. Y shinallata kaykupi turikuna, ñañakuna, kaykupi kumpakuna, pakta kapashunchik imakupi kashpapash. Ñuka gustashkani imakupipish pakta kankapa. Imamanta amor a Dios charishkani, huyayta charishkani, payku apamuwakushka kan. Asha ashaku shamukupashkani, mana ashtawan ushashka riksi conocimientotapish mana charipanichu. Shinapish kaykupi shayachiwapashka y kulpi kumpakuna wankurishpa katipashunchik. Y shinallata kulpikullata Tayta Dioskuta mañashpa Diosman tiempota kupashunchik. Muchas veces ñukanchikka allpaku kashpapish siempre ñukanchik kay mundo cosastalla munayta churashpa purinchik. Tayta Dioskuman acercaripashunchik kulpi turi ñañakukuna. Chaykutalla nipani, y shinallata kaypi agradecini Padrecito Fernando, y shinallata kaypi coro de alabanza y kaykupi tantanakushka hermanitos, hermanitas. Kulpikuta, especialmente ñuka kusa. Como humana, Tayta Dioskuta katikushpapash, haykamanta piñarikllapash kashkanchik. Kishpichiwanki. Y shinallata pagui nini, kaykunapi Diospa ñanpi katikushpapash, manchaylla kakukpipash ama manchaychu, ñuka kanta kachakunimi. Allita shinakukpika ñukaka kushikunimi nishpa apoyotapish kuwashkanki. Pagui nini, ñuka kusata especialmente. Y pagui Tayta Dios, kaykupi shayachishkamanta, Señor Jesús, kanpa makikupillatami fuerzarishpa kankullata larariyupi puripasha, Señor. Pagui, Padrecito. Makta kupash. Kay shayashkakupillata bendiciashun kay signokunata. Dios Padre misericordioso, dígnate bendecir estos signos que les comprometen, que son signos de bendición, de amor y de servicio hacia la comunidad, como guías, servidores. Por Jesucristo nuestro Señor. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas como también nosotros perdonamos a los que nos Shina kunan kay ratopi churachik chaskikripan kaypi crucifijo y kay shuk signo kay de compromiso. Paktachinpi. Señor, toma mi vida nueva, antes de que la espera desgaste años en mí. Y estoy dispuesto a lo que quieras, no importa lo que sea, tú llámame a servir. Llévame a donde los hombres necesiten tus palabras, necesiten vivir. Donde falte la esperanza, donde falte la alegría, simplemente Sanción, tu historia entre mis labios, la fuerza en la oración. Llévame donde los hombres necesiten tus palabras, necesiten las ganas de vivir. Donde falte la esperanza, donde falte la alegría, simplemente quiero saber de ti. Señor, toma mi vida nueva antes de que la espera desgaste años en mí. Y estoy dispuesta a lo que quiera, no importa lo que sea, ya voy a servir. Llévame a donde los hombres necesiten tus palabras, necesiten las ganas de vivir. Donde falte la esperanza, donde falte la alegría, simplemente quiero saber de ti. Te doy mi corazón sincero para gritar sin miedo tu grandeza, Señor. Señor, de forma misionera, condúceme a la tierra que tenga sed de ti. Llévame donde los hombres necesiten tus palabras, necesiten las ganas de vivir. Donde falte la esperanza, donde falte la alegría, simplemente quiero saber de Mantenemos de pie y hagamos nuestra profesión de fe. Creo en Dios Padre Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra. Creo en Jesucristo, su único Hijo, nuestro Señor, que fue concebido por obra y gracia del Espíritu Santo. Nació de Santa María Virgen, padeció bajo el poder de Poncio Pilato, fue crucificado, muerto, sepultado, descendió a los infiernos, al tercer día resucitó de entre los muertos, subió a los cielos y está sentado a la derecha de Dios Padre Todopoderoso. Desde allí ha de venir a juzgar a vivos y muertos. Creo en el Espíritu Santo, la Santa Iglesia Católica, la comunión de los santos, el perdón de los pecados, la resurrección de la carne y la vida eterna. Amén. En esta solemnidad de la Santísima Trinidad, oremos al Padre por medio de Jesucristo, su Hijo amado, en la unidad del Espíritu Santo, diciendo: Padre, escucha nuestra oración. Desde las peticiones. Kimsa pachapimi ña kutin kaypi kanakupanchik. Chayka kallaripika tal vez wakinkunaka na allikachishpapish kanakuparianka, kanakupariashun, kaymantakunallatapash. Katipika ña ashakuta ña yalli, hasta kimirinkapapish kanakupan, kunan wakin ayllukunakari shamunakupashka wakin asha mikunakukunawan, nachu. Chayka hasta ñukapash ashata sorprenderini, kayna wataka na chariparkanchikchu, nachu. Karkanchik 2023, 2024 y kunan 2026. Chay kashkamanta wakin ima artikukunaka tukuyllatallami bendicionka chayamupan yuyapani. Kaypi ninanta upyayta yacharkanchik, kunanpika ñana upyayta yachapanchikchu. Asha asha rukuyashpachu imachari, o kaykunamantacha asha asha illaripanchik, nachu. Chayka chayta nishpa nipayman shinapash. Ojalachari, o sea, ashakuta shuk esfuerzota shinapashkanchik ñukanchikmantapash. Chay kashkamanta kunan kaypa katikupika tiyanakupankichikra, o sea, shuk mikunakuta charipanchik, chayka chaykuta tukuyllata pakta yallipankapa. Chayta nita ushapayman, o sea, ojalachari kipakunamanpash imakupipash shinallata si es que maki purarita ushanchikka, ojalachari chaypi maki puraripashkanchikman. Yupaychapani, paki.